Ni bula vinaka tale na sema tu mai na kavi ni madromu siga nikua, ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for Moments Worth Sharing. Ia, Mika, ni bula bula. E lana Domoni. Gode me sika kaya. Sa otioti ni siga nikua. Aya, ka ni cava? Otioti ni siga nikua. O, dina. June. Right. Qo June. June kei na July. Oho. Io. Sa otioti ni siga. Io. Sa totolo sara ga, e? Totolo sara ga. Vavinavinaka sara ka ni tobotobo toka mai na kavi na ka nidai. Taki ni marau taki toka na kena qaravi toka na itavi. Io. Ena ka otioti ni siga ni vula qo June. Right. Varau da kalawaca tu yani na vula vou. Oya na vula June. Sa siro sara tu ga qo. Io. Sa siro na 2026, sa siro mai. Da dau tu ga, da dau ro, o, na yabaki ka sara, na yabaki 2026 sara. Io. E, sa na qai yaco kina na ka. Io, qo sa voleka ni oti tale. Dina. 2026 sa voleka ni oti, sa kalawaci ga July, July, June, July, August, September, October, November, December, January. Right. 2027 tale. Okay, mai. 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 E tuvatuva eda tuvana mai ena itekitekivu ni yabaki. Right. E sa da rawata. Koya. E, eda sa voleka ni yacova. Right. Se cava sa yaco. Takete, e vica na isolisoli. Sa rawa, e? Hai. Wawa, wawa. Sa kua, wawa, mo sa wawa. Mikaele, wawa. Na play ro na sa wawa. Cava, ia, sa cava? Sa kua. Cava sa kua? Sa leuti na gugui leca. Ia, mai qaqa tale ga na matatimi Rewa vei Northland. Io, ena, o! Kaukauwa sara. Qito kaukauwa, dina sara. Qaqa tale ga o Taveuni vei Macuata, sa mai vakadeitaki kina nodrau idabedabe. Io. Ki na sotasota ni Skipper na matatimi Rewa. Io. Vata kei na matatimi ni Taveuni. Na timi ni Bua. Sega, e cava koso. E sa. E vavinavinaka. Sa vamini nui. Vavinavinaka. Io. Io. E levu tu na gauna nei Mikaele. Qito vakatolu, lusi tolu tolu. Io, lusi tolu tolu. Setu, setu, setu. Dua vaya, dua na qaqa, dua na qito. Dua na qaqa, dua na druka. Right, dua sara. E vati era vuravura qo. Ni sa ne lala taka tiko koya. E dua na timi ni Sotasa. Skipper. Ai, okay. Au karua mada e dua na timi ni Sotasa. Awa. Kavetani Northland. Right, rogoca ga qo, rogoca ga qo. Mai, mai. Ke o lusi vatolu, se o lai lusi daru lesu roro ga i va. Keitou na vanili vinaka tu na timi ni Rewa. Qito kaukauwa. Right. E waso resi tu mai mo gole sobu ni mo lai MC taka na qito ya. Io. Mai na rara ni koronivuli mai Dawasamu, qai mani osooso. Baleta na back to front. Right. Na vatara tiko. Right, iko sara vakavuna na druka nei Northland. Baleta? O vakamusuka na yalo na dauqito. Segai, o sa tutuku iratou na komiti. Baleta ni sa dau bili tu o rua. Toso o rua, toso. E, yaco na sikoa. Io. Ke o tu kina me kacivaki vei na matatimi Northland, segai. A sikoa, e, vakadua, matatimi Waitui. O, matatimi Waitui. Me cala na koca. Ia, vakavinaka vei iratou na matatimi ni Rewa. Qito rairai vinaka. Dina sara. Ni oti na qito, ra mai, au raica tiko na kena itaba na page levu ni Northland. Ni Voliko kei Tailevu, e? Io. Ra mai dabe vinaka na timi. Qai caka na vakamamaca. Ratou vakamamacataki ratou na keitou drega. Walu ciwa. Walu ciwa, keitou kaukauwa. O, qai coach tiko mai na timi ni Rewa. Na former hooker ni Northland. Right. Isireli Ledua. Oi, io, vakabula tiko yani vei turaga tau, vinaka vakalevu sara na sema vuli tu mai. Ena ka vinaka ni ko mai rawata kina o Rewa na qaqa. Qito kaukauwa, ratou sa marau ra lai qaravi sara dua na soqo levu ena bogi ni siga oya. Ena vuku ni nona sa lasika cake tu qo o Rewa. Sa matataka cake tu mai o koya na vanua. Right. Mai vei ratou veitimi kece era sa mai druka. Sa soli vei ratou na vakanuinui ni na lai qito vakavinaka sara. Ena ivatavata ni Skipper ena yabaki vou. Totoka na veitokoni na timi ni Northland. O, dua tani. Sara na kena dau ni veitokoni. Io. E, na ratou keba tu kei na ilaqa, e? Io, na ilaqa. Da vakavinavinaka ena vuku ni dua na ka vei ira la na ka na vica na macawa sa oti. Right. E baleti tiko na nodratou vakavakarau. Vavinavinaka ena vuku ni veitokoni tiko na nodratou tokoni tiko na cauravou. Io. Ena vuku ni qito. A vinaka tale ga ni sega ni lasika cake mai na Northland na Skipper. Baleta ni tiko tale ga vei Northland na squad ni Tia. Io. Kevaka me na lasika cake mai vei na Skipper. Tiko tale ga vei Northland na squad ni Tia. Ko na veiru, e. Na matai ni gauna, na matai tale ga ni gauna. Amo, re, e? Mo te kere toro. Na matai tale ga ni gauna, vaka qai lesu mai na volivoli o referee. Na sinai tu me notaka na pepa drogodrogo. Awa, au kere, gauna mada ga qo. Ratou vile mo commentataka mada na qito caka vei Korovou. Oi. Kua, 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 na sede tu qori. Mo sa raga na veisaumi. Na talent noa e tiko mada na kena isau. E sega, o tukuna tiko, na tiko na kele vasikelevu. Ivi. Sega, o kele vasikelevu tu sa bau qo na manu. Sega tu ike sa bau vasikelevu. Sega. Misa tu vasikelevu, o mani ke mudrau. O tani qo, ni tadola ga na gusuna. Io. Qo ni tadola ga vale iva. Vuku na sede. Ia, manu ni vinaka kece kece sara vabota ni dua na itavi levu e tu qo, ia, ena vuku ni nomu taledi. Nanuma, e vula ni mataka. Io. Ena qaravi tu ni kavica ni siga? 11. Ka 11 ni siga na audition. Qori. Ni Viti FM, ke tiko na talent ni dau ni kakaburaki se dau veivakamarautaki. Right. Via mai tomani keitou tu. Dina sara. Rogoca, ka 11 ni siga ni vula mai qo na qaravi tiko na audition. Vola ga na nomu ivola kerekere ni cakacaka, nomu CV. Kauta mai ena 231 Waimanu Road e Suva. Donu vinaka, Dredre Ga Mo Cegu, ni qai lesuvi kemuni tale mai na veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ni bula vinaka tale, na vuku ni karua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu, karua kei na weti tale ga. Makamaka. Ena siga vinaka edaidai, makamaka, maka mai. Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Na domoni. Au Mika Qalo, bula. Dei Mesi Kakaya. Bula tiko ni vei marama tau, qo vei nona na o Collins Tawake. Ratou dau sarasara tale toka mai na Dredre Ga Mo Cegu, vei tiko tiko mai Waidamudamu, mai Nakasi. Vani ni vinaka tale ni marama tau, na marama ni Savudrodro. Right. Mai Savusavu, vani ni reti yani na vuku ni qaravi tavi vata kei na radini vale ni Mr Collins Tawake. Io. marama ni Mabula. Vivian Mailau. O Joti? O Joki, mai Joki. O Joti, o Semi, o Nate, o Tale, o Nena. Dou bula, Nena. Collins Tawake, sa loloma bibi sara tu ga mai. Loloma ni vakabibi. E, sa. Vei Mikaele Kamatagakina. Io. Vei dua tale ga na wekana toqo, nona sigi ni sucu tale ga nikua. O vei? Me qai nanumi kina qo i Loloma Heights. Oi, na dou bula. Vei, ui, na nona sigi ni sucu. Happy birthday. Happy vei Semi Bose. Dou bula. Loloma bibi. Right. O Collins qo na siga ni o rua tu vata mai ki Kaliova. Ni gole qori o koya, lai moce tu vei Kaliova. Io. Na bogi ni siga ya. Qai qirita kei na nona nana, ni sa yali tiko o Collins vei nodratou. Vaqarai tiko o Collins, qiri yani o Masinjelo, me, io, sa mai laga sere na Tobu Tribune. Koya na veivisa koya na varua. Io. Qai qiri yani ya vei qo vei Kaliova. E moce tu mai kea o Collins. Ni o Collins, e vakaicari na nodra soqo na mataivalu. Infantry Day, na siga Vakaraubuka. Eratou laga sere kea na matasere mai na keba ni mataivalu. A mani qai sini gole nodratou. Sa lai moce vei Kaliova. O sa sini moce vei Kaliova, moce na nodratou vale o Kaliova. Ni sega. Io. O koya sa qai lekataka tu ko turaga tau Collins na nona lesu tale na siga. Baleta na nona mai laga sere tu ya, se bera ni lesu tiko na nodratou. Ko keitou sa qai koci koya tiko na siga Vakarauwai ya. Right. E nodratou me dua na tano keitou sa qai lai losi tu i Waidamudamu. Sa qai tukuna vei na radini vale, marama ni Mabula. Tau, qo sa qai lesu tale mai qo Collins, sa qai lesu tale mai vei iko. Na bogi a sa vuki tu o Kaliova. Rau sa moce tiko mai na bogi, vakabula tiko yani vua na taukei ni Cavuka na Baraba. O, dou bula. Ni o, au sa tukuna vei Collins, kakua ni o lai moce vakaveitalia tiko vei Kaliova. O Kaliova na yaca ni nona ba, na Cavuka na Baraba. Sa ratou veidredre vaka yani. Sega ni kila tiko ratou ni ko taga lewe na tu dua na gauna. Sega. Vani dua na kena vei Collins na loma ni nona vuvale. Sa kerei tiko vua me kakua ni dou qai vakaveitalia. Baleta me qarauna tiko na nona bula. Vua na turaga qo Kaliova. Ko na mano me karavica. Oi. Mada me kena na 11. Uto tale mai, mai drop taki Kaliova i Reo Street. Uto vale, keirau mai gunu yaqona tale kea. Qai turaga qo e loki taki ui. E cava? Ko sa veiqaravi tu mai kea. Ni lose tiko na yaqona, gunu tiko, vaka tiko na gunu wai. Oi, okay. Au sa mani tatau toka ni sa oti ni 12. Ia, baleta na itavi ni da na varautaka, na varautaka vei keda. Raici nomudou yaca mai Taveuni, sa lai vakila tu o koya na rarawa. Sega, ni na gunu yaqona. Me da gunu na yaqona, me da kakua ni gunu tiko na wai. Ai, me kena sau levu ni yaqona tu, ko sa na rarawa na gunu wai. Da gunu yaqona tale ga, Mikaele, da karoni tiko na noda bula, e. Da gunu yaqona, me da marautaka na noda gunu yaqona. Io, au sa da gunu. Sega, keitou sega ni dau marautaka na gunu yaqona. Tamataka mada mai ni o da gunu vata iko. Marautaka na gunu yaqona vata iko. Right. Baleta. Dou gunu soko. Soko, cava tale? Dou gunu sosoko. Io. Tukuna o ka, rogoca. Wa, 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 tukuna e sava. Wa, wa, tale iko. O koya sa sega mada tale ni qai vei gunu yaqona na nodratou vale. Baleta. Matai ni gauna e curu mai kina nodratou vale. Io. E taki ga vakarua na yaqona sa maca. Qai vakasamataka, e vica na taga, e va na taga. Taki ga vakarua. Wa, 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 tamata levu. Me da gunu na yaqona, me mate na ilavo. Me da kakua ni. Matai ni ka sa gunu yaqona, mataka lailai mo saga mo buno. Buno i vei? E vei Titi. Iko sa turu vei Titi. Ai, tu vaqo, mada, mada. Dua na tamani loga ni colo. Oi, va mada. Kena karua, matai ni ka, gunu wai vakalevu. Io, dina. E gunu wai vakalevu. Io. Na mataka lailai vaqo, ke sega mada na yaqona, gunu wai tale. O. Ko koya ka vei o Kaliova na siga me nodratou mai Reo, mai Reo Street. Io, wai ni. Vakawaicalataka sara tu ga na yaqona. Au sa vaqo, i Kaliva e batabata tiko na draki. Au sa mani tatau ga vei ratou, turaga, ratou dou bula vinaka na turaga tau mai na Waido. Mai Solevu mai Bua, ratou sa kitaka tiko mo ratou na yaqona ya. E gunu vinaka, io. Io, Kaliva ni sa losi. O koya na kei sa ratou ga me vakawaicala, au sa mani tatau. Ia cava, o qai lai vakatinitini na waini. Sa. Ia Kaliva. Au sa, o tiko sa gole sara i vale. Au sa gole i vale, mosi na kei tiaqu. Dara lako, iko ga na kita voli me o vakalailai toka na me o mera ni se cakacaka, ni oti ga me o pasi mai na street. Sega, o cala. O tiko ga na tala ku job na mo ya. Oi, ma, ni taxi na veiqaravi. Io. O sa mani gole tale i veiqaravi me yacova na vabo, vabo lo tiko ni vei Kaliva Petero. Kaliva Petero. Ko kilai tani tale toka na yaca na Tui Viti Lailai. Oh, wisa. Io, o koya va ni TikTok, e? Io. Turaga tu TikTok na turaga qo. Ana cavuka na baraba, Tui Viti Lailai. Rau veitacini voleka sara tu ga vata kei Tui Viti ko dau live tu ga mai valagi. Oi. Rau veiwekani voleka sara tu ga o rau qo. Isa, ni bula saka, ni bula saka. Ode? Ni bula saka. Io, vani ni bula saka ni. Da tukuna o Esa, ni bula saka na Tui. Io, ni bula saka na Tui. Isa, na vakabula tale tu ga, meu bula re vei Butu. Io. Vua na gone turaga na Tui Kubulau. Isa. Sema tale tu ga mai. Bula re, bula re. Ena veisiga na Viti FM 92.2 FM, na vakabula tale tu na koro vakaturaga o Kiobo. Isa. Kubulau mai Bua, kei na kena veiwekani vuvale. Sema voli mai na bogi nikua. Donu vinaka, sara mai cala tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka ni dai. Namaki tu tale ena yakavi ni mataka, da boka vidi vinaka na veitokoni vinaka ni Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. Ia, Mika Qalo. Ena domoni. Demis.